Request and apologize that I will be mostly speaking in our dialect, Chen dialect. Apong to yalak. Hayang na tuman jing na, slai bu lam hau tam lak jing na. Tingiu, tuman bai hadam na jing shubu chantok chanphang. Hayang ni kiang pong kadalan. Sejam order ngai. Ngai bu ma teman mong ye mai be. Hai. Hadau Free Movement Regime hadawa scrap de tanang gai. Hadawa continue ne tam do. Si yang Government of India de teman lain nya nyong apa bu. Media hai cha cha mo kong ke mong ngai bu. Mong ye mai se. Jing kho hai nya ye Konyak jing lan ha ngo yang. Across the border. Hangge tam lak, atau ye tam lak. Hako hako. Anyhow, we will restrict building the physical fencing in the imaginary line. Atawa border no yuchi. Watershed me imane border acha ase. Nehru chu me imane do chu me hai. Muk yingi bida. Without the consent of the people. Kata people, kata landa yitong ba. Imane do borderline a, if you are mighty, why not build the fencing over there where our traditional land ends? Tawagi uja. Teman pu ba ka, ambu ma, sodang gi, amai ma, chen wen river kaya nga. Tau ma lungge ja, ok ma, nama inda ok ba isi kama. Hanggi yang ada imaginary line ma do fencing yong la. Si yang nama yao to do i. Sao teman do inang. Newspaper ma do mawang. Newspaper ma atau ngau painanggi. Fencing ngalung lak si inanggi India. Land and its resources belongs to the people. Atau Article 371A menyanyang wang yu. Kato hai tau mengai beli li alam li li atau kala lanjing. Government jing aji. Land does not belong to the Government of India or Government of Myanmar. Land belongs to us. Katoka temanjing. Tau jing ne temanjing katoka inch cha ne balak. Ta hom ni tau yu buja. Inch cha ne teman tau lung ne dam lak fencing a. Kata ke yu yong vong nang ngau dai nang. Teni hatau hang na chim. Hatau chim bua. Chen katok. Chen katok ka Konyak katok. Awaz huni kena hai jama kora laga ase. Hoile bi etu aru India side pra Chen jama kora laga. Kokai papa laga Chen history ekta kotha kobo. Kot pra ahise? Longfangfi pra aha laga Chen yan ase. Longfangfi pra laga aha laga tu Chayong pa etu kokai tu Chuang ase. Etu bhai tu scrap kuri kena Indian government pra kotha enika ase koa pra ami khan tu etu logote monjur nai. FMR thakibo lage, agire koa nisina, Chen KU unit president pra koa nisina, aru ei kilometer to aru borabo lage. Kile mane, ami laga baba etia jinda te ase. Ami laga baba tai chokra thaka time te, Second World War ahise koise. Etu time te eku kotha nai, Myanmar ase bi nai, Indian ase bi thaka nai. Ki laga border laga kotha kuri ase? Ki laga fencing laga kotha kuri ase? Etia baba pra ami ke koi ase, tai logote log pai kena kotha kuribo pare, tai berabo nware. Etu time te ami busti, Chen community, Chen koa tu ami busti pra shuru kura ase. Ami Chen Loisho laga chairman. Ami busti pra bhag hoi kena ephale busti kiman ase, Myanmar phale kiman ase, etu time te fencing laga kotha kile kura nai? Border laga kotha kile kura nai? Hat ekta to Myanmar phale rakhi kena, left hand to Indian phale rakhibole kunu paribo? Hand ekta to Indian side te rakhi kena, hat matha side to Myanmar phale rakhibole kun paribo? Enika laga ase niki paribole manu? Same blood, same family. Ephale ase, ami kokai bhai. Manu ekla nohoi, mati ase, Naga laga mati, Konyak laga mati ase, Konyak manu ase, Myanmar phale ase, Konyak Union ase, Naga sob Myanmar ase, India phale ase. Kinika bhag kuri kena rakhibo bhabna ase Indian manu pra, Indian government pra? Manu adha bhag kuri kena, matha side to India phale, niche side to, theng phale to Myanmar phale kun rakhibole kotha kuri ase? Nohole baba to India phale, nijor laga bacha to Myanmar phale rakhibole ki laga policy kheli ase? Manjur nai ami khan. Ami laga mati ase, ami laga manu ase. Fencing banabo koile Chindwin River te ase ami Naga, tate tak banabi. India to democracy, largest democracy country ase. Hoile to Indian government to, leader khan to ki bhabna kuri kena mati bhag kuribo, manu bhag kuribo, ki laga policy kheli ase? Ami laga manu, ami laga mati tate ase, tate tak banabi fencing. Ami to manjur ase. Actual boundary nai yate. Kote banai kena ase? Ami laga baba logote kili knowledge dia nai? Ami laga baba logote kili hudia nai etu time te? Ami laga baba etia jinda te ase. Bhal pra ase, tai logote kotha kuribo pare. Tai thaka time te, tai ekta area ami laga chan kuri kena thaka time te, tai leader ekta thaka time te, kunu Burma bi aha nai, India bi aha nai. Yate border ase koi kena, fencing banabo koi kena, kineka bhabna kuri kena ahi ase? Etu karne, aji yate jama kura, ami Konyak Apex Body pra lead kuri kena, kiman jon Naga manu jama kuri kena ase, kiman Konyak manu jama kuri kena ase, ami khan protest kuribo, yate fencing banabo nadibo. Nijor laga theng kati dibo kowa tu kun manjur thakibo? Nijor laga chuku ekta tu ifale rakhi dibo kowa tu kun manjur hobo? Ami laga khandan manu ase Myanmar te, tate Konyak ase, Naga ase, kineka chari kena ami ekla thakibo? Etu karne aji yate crowd khan logote kotha kuri ase, jama kura manu khan logote kotha kuri ase, yate fencing banabole manjur nai ami khan. Allow nokuribo ami khan. Ami India ase, ami citizen of India. To ami laga mati tu bhag kuribole kun kuri ase? Ami mati bhag kuribole time nadibo, chance nadibo. Ami laga jaga te. Hoile to kini kena ase niki mati to? Artificial ase niki? Ami yate jonam pua laga mati ase. Century, 100,000 century jai ase. 1960 piche te, 70 piche laga kotha nokobi. Kiman century ase? Kiman century jai ase? Ami forefather khan para yate settle kuri na paise to. Nijor laga blood di kena chuchi lowa laga jaga ase. Etu logote aji fencing banabo koi ase, kilometer laga kotha kuri ase. Etu logote ami manjur nai. Ami bosti para bhag kura 10ta opor te chain kowa to ase, 10ta bosti para par hoi kena ase. Ami Naga laga blood ase. Ami Konyak community laga blood ase. Ami laga mati ase. Ami Konyak, citizen of Konyak. I'm a citizen of Naga. Ami Indian citizen laga manu ase. Citizen manu laga mati to adha bhag to dusra logot rakhi lobi kun koi ase? Itu right nohoi. Ami laga right ase, ami laga mati dusra khan ke nadibo. Ami laga right ase. Ami community laga right ase. Itu karne Indian government logote moi appeal kuri ase. Ami laga mati tu nadibo. Ami laga manu tu nadibo. Same family, same children. Eki logote ase. Kineka kuri na taikhan rakhi dibo. Dusra policy bishi nekhilile bhal ase koina Indian government logote appeal kuri ase. Aji ami khan yate jama kura tu Indian government logote punchibole through ami KU apex body pra Indian government logote appeal kuribole laga ami biswas ekta ase. Aji ami khan jama kura tu effective hobo lage koina ami biswas ekta ase. Enika ami laga kotha yate ses kuri ase aru ami own language pra, own dialect pra ekta kotha koi dibo. Tawa function ba angbu teman bhai KU officials, young bongmai boy. Ngaulak leli, ka ngaulak, lenga cholak leli numana sa adong wai se lenga painang, young bongmai boy. Tumane, hatau nyurume, protest wala kai se, ipu ngaulan chai pu bai cham se, ning na yo uta yang ke. Hangke, hake ipu si se. Hangna tuman nyui ching chama, Konyak se ipu chim yang a. Ya pu mai ha pu se, WhatsApp group mo nyang yang ke, ane tai ngau pu haka ngo yang ke. Hayang pu numan ong, initiative ya pu ngiwan de. Public nyu ha tuman ya ong, pon ya nang, mong mai buai, ilak pe. Tuman chen, tuman tome, pupu, tuman, ihu bua. Hatau nyu ya, ka lak hayang, alau ba, tuining lak ba, nok pung nang bu. Hayang pu, as a community, hatawa Naga kadok, hatawa Konyak kadok. Se iyang hatau bai wong nang yong lak hame nang iye tau bu kiye yoi i phalak hatau nang ngau so yang bu tau kiye ilak be tuman chen no haka iye ngo nang ai se iyang hatau governor tang te hayang state government tang te hayang Indian government tang te numan sangyak ka haka lingkayu se ibu. Yobo topu ngau, yelak pa. Numi hatau ba, nyoi te, yalok ke pa yang a. Hamse ne toman pai, tai ngau yang ke, yang a, kon ya bu ngau hatau chai tam. Thank you. Itu homigina, itu ke against kurigina aise kuina, on behalf of Konyak Union Myanmar, public laga nam te ahigina, itu moi kotha koise kuina, itu koi dibo. Moi khan to itu fencing to, totally against aru totally, moi khan khushi napa tu etu fencing ke etu, against kuri ase koina etu kotha koi ase. Kile mane aji yate jama ama khan public eku bhoi kuribole eku nohoi aru chinta nokuribo. Moi khan public tu dusra khan te para polai ahi kena thaka nohoi. Etia ami agate koa speaker khan koa nishina, ama motherland ase, aro citizen land ase, citizenship ase, etu karne eku bi bhoi nokuribo. First, aji public ama khan sirf voice aro public right te fight kuribo. Aro tomorrow we will be fight with materials, who knows? Aji moi khan toh strong pra sirf voice aro public right te Government of India ke fight kuribo. Koa nishina Government of India te world te all world te largest democracy country ase koi kena tai khan divided policy aro manu khan alag hobo koi kena bishi policy khili ase hoile bi ama khan toh citizen manu hobo pra, aru motherland hobo pra, etu chari kena kot bi na jabo. Koa nisina fencing banabo koile etu Chini river te banabo paribo. Dusra jaga te naga ekta jaga te packing kuribo paribo. Hoile bi divide no kuribo koina etu kotha koi ase. Aru fencing to moi khan etia koa nisina poila etu border te kiba border stone erect kuri kena ase. Etu ke bi moi khan malik ke nohoti kena bona para etu tu hatai dibo, phangai dibo koina thakise. Aru etu upor te aru fencing bonabo koile etu ama khan namanibo. Etia tak aru etu border stone erect kura, etu bi hatai dibo koina thaka tente. Aru etia bi fencing bonabo koa to public te eku mon nai, monjur nai. Aru public support nai. Moi khan divide no kuribo koina public etu koi ase. Aru ajikali ama khan huna nisina dusra jaga te army control kuri na Myanmar te ase. Aru dusra jaga Korea te honise. Etu nisina ami khan tu democracy country ase koina honi thakise, Indian country to. Hoile bi kotha hona to aji to fencing bona to military to military bonabo koise. Etu to democracy country, largest democracy country to kina hobo. Aru tai khan military to military, army to army bona to, army tai khan to khun mangso na thaki na loha army ahibo na plastic army ahibo. Etu janibo lage. Nijo motherland aru nijo citizenship land karne aji to voice aru public rights te khara kuri ase, fight kuri ase. Tomorrow moi khan with materials, moi khan etu banduk guli nohoile bi public ke lati ase, khuri ase, toothstick ase, etu para khelibo lagibo. Etu karne public chinta nokuribo. Aru fencing ketia bi allow nokuribo. Totally fencing ke against kuribo koina sob te etu koi ase. Kotha to age te sob koise, etu sob moi support kuribole kotha imane ase. Khotom hoa BJP, ami khan sob jai kene etu phangi di li bhal. Moi ekdam kandi kene ahai ase. Etu kobo koile tu ami khan yate ekdam leaders khan bishi ase. Ami khan dakha tente tu eneka bona bole tu kile di. Mati malik tu ami khan ase to. Mahan pra ahi kene eneka bona ke ami khan kile di. Fencing bona bole na paribo. Etu pra ami khan aji pra moi tu maiki khan tu etu nisina kotha kobole tu iman tu nai. Etu mota khan hi jane hoile bi moi dikha dikhai koa ase. Moi bhabna tu etu imaginary apan tu. British rule sangya chuma, British ku sa pacha, ai Burma ya India ni ba wa, ela na che he sang ba. Laling tu imaginary line. bukanga, kolum chan sab na sang kuang ba chan kam wa tu taya chi. Solum English ka ka belum na sang ku pe wa, imaginary line tu buka chang ma bingin pa. Kolum bingin tu. Which we don't agree. Ami belum ilan tu andre, gama, lailing sak san pem tai, kado kai pem tai, gatawai, kolum hebong baka. Bong mai, bong da katong. Temi, tawai, li baganga, ani kolum satka. Cha. Ani bama. Bhabana kuri jale, itu yate aji, apart from people coming from outside Chang jurisdiction, itu kiman jun ahi kena ase, itu khan i ase niji debi. Itu laga bacha khan i ase, kokai khan i ase, baba ama khan i ase. Kotha, recent laga stories. Covid issue ola time de, Ukraine war ola time de, brotherhood koi kena government pra flight arrange kuri kena, special transportation arrange kuri kena manu India de wapas anibole try kurise. Brotherhood. To ami khan area de ahile tu brotherhood tu na thakibo lage. Ami khan jaga te poncha de tu itu laga kotha tu nokuribo lage. Why these differences? Ami kobole mon jai tu, ami khan laga khun, ami khan laga mangsu bhag kora khani ase niche te bi. Manu jungle pra loi kena, mati phari pra loi kena, niche te bishi ase, ami khan laga bi. Manu mura, muri time te, nohole ba party, kiba occasions ola time te, ami khan kitab loi kena jabo lage niki tate? Permission lagibo niki? Etu tu thik nai. Nija laga choka de, nija laga bosti te, nija laga mati te berabole etu kagos tu nabanaile bhal. Because it's our land, because it's our people, because it's our own brother, our own blood. Etu ekta. Aro government laga policy ki ase, livestocks, cattles, ami khan laga maximum ephale thakibo, jungle hisab te. Vanmok Vandra, awai border awai Imsing, kajak se Imsing. Tai khan khabole laga bhat bisari kena berai. Etu bisaribole ami khan kagos loi kena jabo neki? I don't approve that. Next, etia moi laga age te koa speaker khan bi koise, military power koi. Ami huna tu Friends of the Hill People koi kena hunise. Protector of the People koi kena hunise. सरहद पर लोगों की सुरक्षा koi kena hunise. Etu tu dusra jaga te hi neki? But here, as I stand here today, ami dikha tu torturer of the people nishina ase. Torturer of the people ase. Issues bishi ase. Situations bishi olaise. Kile middle of the village te gate banai kena ase koi kena khobor hunise. Bosti ekta te. Why? Kile? Kun ke hudise? Protect kuri ase na torture kuri ase? This is, etu tu appropriate nohoi. Etu thik nai. Manu logot te protect kuribo border te koile tu manu ke milibi. Manu ke janibi. History janibi. And this same line goes to the leaders as well. Yate ahai kena, yate ponchi kena. Even this is my request to the first citizen of India. Come, land here and then study. Manu laga grassroot janibi. Titia hi itu ase to, itu to thik nai to, koi kena jani pabo. Otherwise, bahar te bohi thaki kena, chair ekta te bohi thaki kena, decision loile to directly or indirectly it affects the people. So, aji yate kiman jama hoi kena ase, ami khan to FMR restore kuri dibi. Eneka hoile ami khan ke bhal ase. Fencing to pa bi pa nai, taha bi taha nai. Ami khan najane, imaginary line te focus kuri kena ki fencing laga kotha kuri ase. Ami khan to enekai pa ase, kali posong to enekai thakibo. Kokai bhai, ma baba, bacha, didi, bhoni, koi kena enekai thakibo de, koi kena etu janai di ase. Thank you. We oppose border fencing. We oppose border fencing. Asa ko. Scrap FMR. Do not scrap FMR. Do not scrap FMR. Fencing divide, people unite. Fencing divide, people unite. Fencing divide, people unite. Stop dividing Konyak Naga brotherhood. Stop dividing Konyak Naga brotherhood. Stop dividing Konyak Naga brotherhood. Yo. Kuri kene, another number 40 kilometer tu le, etu restore kurile, etu ama khan laga solution hobo. Aro fencing tu, regarding the fencing, how can it be? There is the eastern side, there is not only land, there is the people of our same family. Construction of fencing between the kitchen and the room to, how can we fence it? Traditionally, customary, and everything we are same. So it is my opinion on behalf of the Chen people. This border, a division border number is 50, 51, 52. They are not recognized by us. We are not accepted this border. Yeah, it was erected, the pillar, in 1971, dropping material by air, and then without the consultation and without any consultation of the people of the border area. But that also our father and brother has to follow down. Here is not the border. Forget about the fencing. We are not acceptable. Otherwise, no get up. Thank you so much. Itu regarding present situation la ekta duta kotha kobo moi. Aji laga government pra 2018 te, 2018 pra start korise Look East policy. Bishi jun aware thakibo, Look East policy. Without Look East policy to development la kotha kobo, mohan laga ki ki enhance kuribo, mohan ke bachai dibo, itu laga bhabna kurisile. Etya East te, North East te in general sob janibole lage. Tato General te ki hoi ase, Manipur te ki hoi ase, Assam te ki hoise, secularism, minorities khan ke, tribal khan ke ki dikdari di ase? After Look East policy Indian government initiate kura ase. To particularly mohan la Konyak jaga te, yate North East te ki hoi ase? FMR 2022 te scale down kurise. Olop thakise bishi amount, kilometers. Etya after 2022 tak 16 kilometer, roughly 11 miles. Enaka 2021 to hoise, 2022, sorry. After that, aste aste 2024 February 8 te scrap kuri dise FMR. Right after that ki hoise? Etya border wall, fencing wall olabole koi ase. To moi laga community, moi laga people, moi laga manu khan ke to, moi laga hisab te to, kile cultivated land, moi laga ancestral land te mat, border kiba kura, moi laga hisab te to, moi laga hisab te to death penalty ase. Kile nijeo bhat tate khai ase, tate pra ulai kena khai ase, tate pra bisari kena kiba kuri ase. Itu laga mati pra survive kuri ase. Itu pra my concern is all any tribal, enaka disturb area, enaka dukh hoa jaga laga manu khan, please itu jani kena sob pra voice kurile bhal hobo, karon sob ke janai dia laga. Thank you so much. Thank you, sir. Chalo. Thank you, brother. YouTuber, Mister Tundel. Apna yate ahai kena ami khan logot time dia karne bishi khushi pai ase. Aru aji ami khan FMR karne Indian government pra fencing banabole kotha ase koa pra ami Chen community khan yate jama kurina fencing tu na banabo lage koi kena ami khan protest kura ase. Age te ami khan forefather khan time te British rule thakise. Etu time te eku imaginary line thaka nai, eku fencing laga, border laga kotha eku thaka nai. To Indian government aha piche te ami baba forefather khan logote eku consent na thaki kena, etia imaginary line koi kena, aru border ase koi kena, boundary ase koi kena, etu kotha olai ase. Etu karne ami laga manu, ami laga mati, ephale half, ephale India phale half rakhi kena to kineka jinda kuri kena thakibo, kineka manu survive kuribo? Ephale adha bhag, ephale adha bhag rakhi kena. Chukur ekta right laga chukur ephale, left laga chukur ephale rakhi kena ami khan to kineka ami khan survive kuribo, kineka life cholibo? Etu karne ami Indian government logote appeal kuri ase, ami khan to etu to logot, etu fencing bonabo koa logot to monjor nai ami khan to. Aro etu tu nabonabi koi kena ami khan to oppose kuri ase. Kile mane nijor laga mati adha bhag rakhi di kena to fencing to bonai kena kineka rakhibo? Ami khan same blood, same family, same brotherhood ase ami khan. Etu karne bonabo koile to ami khan la mati ase, Chindwin River tak ase koise. Etu history ase. Ami khan forefather time te tu educated nai. Enika thaka para ami khan logote likhi kena poa nai. Hoile bi tai khan laga manu tate etu time laga manu etia tak ase. Etu karne etu laga right history hisab te jabo lage. Etu karne aji kuntu jaga te etu pillar bonaise, etu bi concern eku nai. Ami khan baba ma khan logote, ami la kokai bhai khan logote, ami laga busti manu logote eku concern nai. Enika bonai kena ase koise. To aji bi Indian government para fencing bonabo koa to etu logote monjor nai koi kena aji jama kura Kangzu te ami khan yate jama kuri kena ase. Etu to ami khan Chen community kiman ase, KU apex body para lead kuri kena ami khan fencing na banabo lage koi kena oppose kura etu ase koina etu janai di ase.